ৰাইজক আমি সন্মান জনাইছোঁ যে সেই শিল্পীজনো যাতে ৰিকভাৰ হৈ আহে আমাৰ মাজলৈ, পুনৰ তেখেতে আমাক গান মানে ৰচনা কৰি গীত গাই আমাক জিতুপৰি ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ জনাইছোঁ। নমস্কাৰ। আজি অনুষ্ঠানত থকাৰ যথেষ্ট আমি সকাহ দিম বুলি আশা প্ৰকাশ কৰি মোৰ চমু বক্তব্য ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে বিশিষ্ট নাটক শিল্পী, লগতে সকলোৰে মৰমৰ শ্ৰদ্ধাৰ তাত যি চিকিৎসা হৈছে, সুন্দৰৰূপে হওক, আমাৰ মাজলৈ পুনৰ ঘূৰি আহক। আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত asin sokké আন্তৰিকতাৰে যাতে bígumsumílo ka: ngolu maépé kaya:mna lupa:líktung sa. Mitu, odok léga:pé ngolu Dírbí Kébang Ope A:rasam, Golaghat Jila, Golaghat Jorhat YouTuber Association, MAA Artist Association আৰু লেখনদাৰ কাৰণে আমি সবে একেলগে ওলাই আহিছোঁ। সকলোৱে আশীৰ্বাদ কৰিব, মৰম দিব আৰু যিমান পাৰে আমি লেখনদাৰ কাৰণে 1 টকা হ'লেও, 2 টকা হ'লেও আপুনি সকলোৱে মানুহে মানুহক বেচিব খুজি, মানুহে মানুহক কিনিব খুজি, পুৰণি ইতিহাস। Ngolu lambé lambélok gíyé ngolu ajak donation. Okom ne ne lutoka. বিষ্ণু, অকমান লৈ আছিল মানে এই madir pana paini, mabu pana paini, অলপ suba ngolu যি অলপ কৰি আছে। তো আমি সকলোৱে মানে আজি 1 টকা 2 টকা হৈ আজি যিখন লাগে ছাকচেছ হ'ব যাতে মানে। Lekhon Kumbangké ainam léga:pé বিশেষ সাংস্কৃতিক ৰোড শ্ব'ৰ কাৰণে, স্পেচিয়েলি শুভ উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে। Golaghat aru Jorhat Bethkop Dírbí Kébang, TMPK, MMK, সংগঠন, এছ'চিয়েশ্যন মা উদ্যোগত ngolu road show idung আৰু so, যাতে কিঞ্চিত আমাৰ ৰাইজৰ সহায়ে যাতে ngoluk Lekhon Kumbang kaimé জীৱন দান কৰিব পাৰে বা জীৱনটো ঘূৰাই আনিব পাৰোঁ, ভাল সুস্থ কৰি আনিব পাৰোঁ, তাৰে কামনাৰে ngolu road show idung আৰু যেতিয়ালৈকে ভাল নহয়, তেতিয়ালৈকে ngolu road show অব্যাহত থাকিব। আৰু এমাহ নালাগে না দুমাহ, যেতিয়ালৈকে আমি ভাল কৰিব নোৱাৰোঁ, তেতিয়ালৈকে ngolu road show itíla abar adoliko ৰাইজৰ পৰা ngolu সহায় বিচাৰি থাকিম। Thank you. মিচিংবাসী ৰাইজৰ হৈ আমি সদায় লেখন কুম্বাঙৰ উন্নত চিকিৎসাৰ কাৰণে সদায় আমি কাষত থিয় দিম আৰু। Kharalo dung Rajiv da, silo. Ngolu মানে দে, আৰু আহিব থাকিবলৈ নিগমলে কণ্ঠৰ এটা কণ্ঠৰ অধিকাৰী Lekhon Kumbangké légang ngolu silo lendung। সেইটোৱে আৰু, সদায় সুস্থ হৈ ঘূৰি আহক, সমাজৰ কাৰণে আৰু গান গাওক। Ngoluk Mising gomsém aru gom ai কণ্ঠেৰে Bhogoban bí runa kéna bí kangkanpé bolokké aimo:pé kun bí kunamna ngoluk pak adauko চেষ্টা idung, mane road showko ila. আৰু তাত যথেষ্ট মানুহৰ মানে সঁহাৰিও পাইছে। সেইখিনি আৰু সেই সঁহাৰিৰ কাৰণে অলপ আপুনি আৰু সেইখিনি আৰু। যোৰহাট, গোলাঘাট শিল্পী সমাজে ওলাই আহিছে। Do:lu do:lu:lo collection de nila do. Odokké supak sin, odokké do:lu la bígumsudung. Odokké supak sin ida, tai kawa bíkké pak, rap gana morak rapper dole. Odokké bíkké notun Malado émnam song abangko release kar. So, appíngé support bilang, appíngé ayang bilang. So, channel sin kane ta subscribe bilang. Ora ngo bíkké bidang bonai gela ngo mobika:sin, ora ngo kapayang kasin. Kademu paya bi bilang, odokké supak ngo do:lu do:lu:lo Lekhon kaiké légang poisangko bojéko lagila, ajariko যৌথ উদ্যোগত odokké sin TMPK, MMK, Mimag Kébang, Agom Kébang, Odokké aru phe mother kadu, odokké Lekhon kaimé je poisangko bojéko lagila, supak sin gutei ngoluk Sodiya tokké buli bopa bígumsula dung, collect-la dung bík légang. Hórokko gutei ngoluk ko okom tari ko dung, ngoluk Mising o amang, gutei bidung sudung. Hórokko airupé, bí pangasandar supak sin, Tamil Nadu hospital, KMK, GMK hospital lo bí admit ladung supak sin, poisa ko bojéko lagidung, aru bí airupé ngason ladung, airupé, modar kadu, nolu apuna hai toka ngoluk gutei, ngolu Jorhat Golaghat gutei sugél ngolu ida, dolu ngolu, poisa kacha collect dung, hórokko nolu apun hai toka, hórokko. Sokai jodi, asin soka mala jodi, Lekhon Kumbang ma durmol udang mílo, bojéko poisa bilamang gom, ajjouko jodi asin soka mala bimílo, asin mépo kayam na lupa lengtung. Ngolu mépo kadung, Amguri Nobonga. কি ক'ব আজি? খবৰ ভালেই, বহুত ভাল লাগিছে। আমাৰ যোৰহাট গোলাঘাট মিলি, ইউটিউবাৰ আৰ্টিষ্টে মিলি দিৰবি কাবাঙে আজি ৰোড শ্ব' কৰিছে আমাৰ যোৰহাট গোলাঘাট আমগুৰিত। বহুত হেল্প কৰিছে, সকলোৱে সহায় সহযোগ কৰিছে। বহুত কালেকশ্যন হ'ব মোৰ মতে, কাৰণ 500, 200, 300, মানে 20, 10 টকা, যোনে যিমান পাৰে দিছে আৰু, কিন্তু বেছি এনেকুৱা ধৰণৰ বহুত ভাল পাইছোঁ। আপোনালোকে দেখিছে সমাগম, কিমান ভিৰ মানুহ, পাছফালে চব বহুত এক্সাইটেড, এনেকে ছাপৰ্ট কৰক। থেংক ইউ। বহুত বহুত Akha lagidung hórokko asin ngolu comedian kadempi ngolu Torun Sia hórokko. Ngolu dolu dolu lo, donation dém elung. Aru supaksin sunda aku lagi latda lupa. আচলতে ধন্যবাদ দিছোঁ। তেওঁলোকে স্পেচিয়েলি বিশেষকৈ গোলাঘাট যোৰহাট দুখন জিলা একেলগে, দিৰবি কাবাং জিলা সমিতি, দুখন জিলা সমিতি, আমাৰ আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েচন একেলগে আমি সহযোগ কৰি পেলাই সাংস্কৃতিক ৰোড শ্ব' কৰিছোঁ। এখন গোলাঘাট জিলা হিচাপে নহয়, Golaghat district hisapé ngolu ajjouko road show kedung. Apun raijé ngolukké silo jitu Amguri, Kanisapori Amguri so ngolu road show kedung, apun সহায় সহযোগিতা কৰিছে। ভৱিষ্যতলৈও আমি গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টত কেইবাটাও জেগাত আমি অনুষ্ঠানটো আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু কৰিম। আমি চুক্তিবদ্ধ হৈছোঁ। Lekhon Kumbang ami ayo kangkan ko ngolu ako agot kempé mane nitom ko ako tonbiya kom nalo mo asin sok aro bík lagané ngolu aipé mane asin sok ngolu mane borok subam namo. Thank you. Hórokko supaksin ngolu, charo ongko dolu rokom ngolu kudung. Hórokko ngolu, gutei dolu gílen gela ngolu, donation ko madung Lekhon dak lagang gutei ngolu apga, TMPK, MMK, gutei ngolu, Mising YouTuber, gutei ngolu ke hohai ko madung hórok nolum, aru gutei hohai ko bidung, gutei dolu régamé, hórok ngolu apga. Kone tani yadda. Kone tani yadda. Guys, ngolu dolu dolu road show ilgirak, apun gíleng gíleng ke poisa bidung, ngolu bokna dokana bulu awe kinsu rakbo je ngolu, YouTube lo ngolu media lo malik kaje ngolu tuliyam na, gíleng gíleng ke apun bidung bulu engkana dupa pasung awe, na kat. Yapa bilik ta yapa. Thank you. Thank you. I don't know. Pasu. Thank you. Ini, ini, ini. Mising unity yok ngolu, ngolu, sokom sin ngolu baha hot kira amme bilamaya. Sara dolu sok mangla sunam. অসম বাহিৰ এটা চিকিৎসা হৈ আছে, এটা মেডিকেলত চিকিৎসাধীন হৈ আছে, sungko poisa lagida. Golaghat Jorhat sok mangasung tani gurila silo অসমৰ জনপ্ৰিয় কণ্ঠশিল্পী Lekhon Kumbangké légapé airupé somoy bigela silong léga sok oluk okhai ojum tuna orok kasi asin mala sokai sokai এটকাৰ পৰা ধৰি gasungko bidung ko.